Salut à toi, Auguste. Mbote ya nge Marcel Bokambu, Eloge Amédée, Kamit Mayem Mayem, Ruru, Fayon, Christian mbote, Auguste mbote ya nge muna. Mbote ya nge mama Merline Nyombo. Ah, mama. Belukuwa mukunga. Bon, on va s'arrêter là parce qu'on a tellement de choses à faire. On est derrière le temps. Comme vous avez vu, nous avons mis le titre là, hein, la dernière tentative des confusionnistes. Les confusionnistes, c'est leur dernière tentative de briser l'USK, donc l'Unité du Sud Kongo. C'est de briser la Fédération Kongo. Ils sont en train de tout faire. C'est comme déjà, on tient déjà à vous le dire, qu'ils sont allés voir Pompidou, ils ont dit à Pompidou, apparemment, dans les couloirs, Pompidou voulait négocier avec l'USK, hein. Et ça datait déjà de 3 mois qu'on avait cette information. Donc, ça chauffe entre eux là-bas. Apparemment, Pompidou leur dit : vous avez perdu le contrôle, le Sud est dans une vision claire, nous, on veut négocier avec Pompidou. Ça, c'est déjà des rumeurs qu'on entendait dans les couloirs, et même dans nos réseaux aussi. Ils ont dit : laissez-nous tenter un autre truc. Donc, faire une dernière tentative, hein, ce qu'ils avaient dit. Donc, voilà pourquoi vous êtes en train de voir, ça chauffe de partout. Maintenant, leur équation, c'est quoi ? Chercher à créer un clash entre Mpangala et Luango. Voilà là où ils veulent venir. Les mêmes gens, là, ils utilisent les mêmes individus que vous connaissez pour faire cette tentative-là de dynamiter l'unité du Sud de la Fédération Kongo en essayant de créer un conflit, hein, d'ailleurs, qu'ils ne réussiront pas, entre Mpangala et Luango. Voilà pourquoi ces derniers temps, vous voyez, ceux qui étaient avec Kolélas sortent, ceux qui étaient avec le régime, le système, ceux qui sont dans le clan sortent. Ceux qui se sont dit : non, nous ne sommes plus là-bas, parce que, bon, le beau-frère ou les parents comme ceci, ou ceux-là qui ont choisi de faire leurs enfants avec les ennemis, et bon, ils sont les adeptes du Congo un et indivisible, c'est eux qu'on a donné cette mission. Vous avez vu Mathurin aller à Luango là-bas, consulter le clan Nkondi Nkata. Ce clan-là, qui mange derrière les miettes de Luango, hein, sous la souffrance de l'ensemble des peuples de Luango. Hein ? Comprenez ça, chers amis. Et donc, ils ont attisé tout leur réseau à créer ce petit désordre que vous êtes en train de voir. Voilà pourquoi je suis sorti, hein, pour rappeler encore aux gens que attention, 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 attention. Ça profite à qui ? Ça va profiter à qui, tout ça ? Vous devez comprendre, ça va profiter à Pompidou, ça va protéger aux occupants, ça va profiter à l'ennemi, comprenez ? Et ça va profiter à tous ceux qui mangent derrière la souffrance des peuples Kongo en général. Le frère Gervais aussi est sorti. Il est venu encore tirer les oreilles tout en demandant au peuple de Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Luango, que personne parmi vous est considéré par les assaillants, les occupants. Comprenez ? Donc c'est leur toute dernière tentative qu'ils sont en train de faire. Ils savent que si on touche Mpangala, ça va susciter la colère de tout le monde. Et ils vont réussir donc l'opération. Mais nous tenons à leur dire, attention, l'unité du Sud n'est pas pour les... Ça n'a pas été conçu par les gens. Comprenez ça, chers amis. L'unité du Sud, ça n'a pas été conçu par les humains. C'est-à-dire que nous, l'unité du Sud, la Fédération Kongo est de Dieu. Comprenez ça, chers amis. Donc, vous pouviez venir avec vos problèmes, hein, personnels, hein, insulter les uns pour penser que en attisant la colère, la haine au sein du peuple Kongo, vous allez réussir à diminuer, on peut dire, l'énergie qui se retrouve dans cette vague. C'est-à-dire que vous allez mettre sous forme de digue, hein, pour bloquer la puissance de la vague. Vous ne pourrez jamais, jamais le faire. Vous comprenez ça ? Donc, je tiens ici à dire aux frères et sœurs de Mpangala, ne vous inquiétez pas. Les petites voix qui se lèvent contre vous, ce n'est qu'une provocation pour vous pousser au maximum et maintenir le même système. Et eux, ils vont continuer à manger derrière le même système et nous, nous allons continuer à pleurer les nôtres. Hein, c'est ça la réalité. Et j'aimerais aussi dire aux frères et sœurs de Luango, attention, le clan Nkondi Nkata est derrière une manœuvre pour continuer à vous damer le pion. Parce que nombreux sont des véritables infiltrés dans ce clan Nkondi Nkata, qui est sous la gouvernance de Antoinette, entre guillemets, Tchibota, qui n'est pas Vili, et ça vous le connaissez. Comprenez ? On ne peut pas nous berner jusqu'à ce point en tentant de toujours nous mettre en porte-à-faux entre nous et que plus de 60 ans de domination du Nord, nous n'avons pas toujours appris la leçon. Plus de, aujourd'hui, 25 ans d'écrasement des peuples Kongo, nous n'avons pas toujours appris la leçon. Vous voyez que les Mbochi eux-mêmes et les nordistes eux-mêmes, hein, ils se sont retirés. Ils sont en retrait. Ils sont dans un corner là-bas, hein. Ils sont dans un corner là-bas, au coin, en train de vous regarder comme ça. Et qu'est-ce qu'ils font ? Ils envoient les nôtres. Ils envoient les nôtres. Allez, vas-y, vas-y. Ils envoient les mêmes pions que vous connaissez. Les assoiffés d'argent, les assoiffés d'honneur, ceux qui aiment le luxe, ceux qui sont accrochés aux biens matériels, ceux qui n'ont jamais l'amour, même pour leurs propres frères et sœurs, même pour leurs propres enfants. Comprenez ça, chers amis. Et là, c'est le Sud contre le Sud. C'est la stratégie de diviser pour mieux régner. Hein ? C'est ça leur dernière tentative. Pour réussir à dynamiter cette force, il faut tenter un truc de la dernière minute. Et c'est ce qu'ils sont en train de faire. Mais ils ne pourront jamais le réussir parce que Nkwa Mikangu, Nkwa Lulendo, Nzambi Mpungu a oint un certain nombre d'individus pour conduire cette grande vague avec l'assistance soutenue par les ancêtres qui ne connaissaient jamais les nordistes et les Mbochi, jusqu'à nous emmener à la terre promise. Voilà quand on vous parle ici de l'arche de Noé. Parce que bwatu ya Noa ni ina, ntangu kitembo bandi kubula yau, hein? Bandi kuningisa yau, ya bandi kukonkonta ditadi kukwenda na zulu na isi, kansi yau na kumwangana, asiki mpia. Ina mwelo ya bwatu ke kukangama, ya ikele mambu ya kimpeve. Ya e bakulwengisaka yau depuis ntama. Ina mwisi Kongo ke kukota na kati ya diambu ya kintwadi, ni mupepe ya nganda, ni ya ntoto, ni ya mazulu, lenda kuningisa yau ve. Beno kuba batatama. No, bitembo ina beno ke na kutala, ke na kutelama. Ina beno ke na kutala mayela ya bau, mutindu bakutubaka. Samu ti bangonda kulutaka na banzila ya beto, ina beto ke bakaka, kuna bakaka badiambu. Ba me kutuba na beto ti, oh, bantu ya Pompidou ke sosa kusolola na beto. Beto me tuba ti ya ikele tete ntangu ve. Kansi, ba ina ke salaka na bau, babisadidi ya bau, me tuba ti, oh, beno bika beto ke kusala diambu mosi tete. Samu ti bantu ya Pompidou me tuba na bau ti, oh, beno me kukondwa diambu. Samu ti mwa bantwenya ina me kuvumbula kitembo kuna, na kulosa bimvwama, muyibi ya beto, mayuya nyonso beto ke na kusala. Bantu ya Pompidou me tuba ti, oh, ya ke mbote kwandi beto kwenda solola na bau. Samu na kusosa ngwisani ya mona. Kansi bau me tuba na bantu ya Pompidou ti, oh, beno kuvingila tete. Beto ke kusala tete diambu, diambu ina ke kusala ti bau ke kumwangana na kima ya bau ba ke na kutuba ya kiyenge ya bana ya Suda. Mais kansi bau kuzaba ve ti diambu ya kiyenge ya bana ya Suda, ya kele mambu ya ngana ya Nkwa Lulendo Nzambi, Nzambi Mpungu, yandi mosi. Beno kubakula ya batata na mama. Ya ke bamambu katukaka na kimpeve me kwiza kukota. Ina Nkwa Lulendo me kusola mwa babantu, batata, bamama, bantwenya ina yandi me kutula mpeve ya yandi na ngolo ya yandi na mantwala na kutwadisa dikanda ya ngana ya Tata Nzambi, na kubasisa bau na kati ya Ngipiti na kunata bau kuna na bantoto ya mona, ina yandi mosi ke kubieka, ke kutunga yau, ya ke ni mutindu ina. Ni kuna beno me kutala bau, ba ke na kusosa kusala diambu, mutindu bakutubaka na bantu ya Pompidou. Beto ke sosa kusala tete diambu mosi. Diambu ina kele ki, ba ke na nsatu na kimuntu ya bau na kumwangisa diambu ya kiyenge ya bana ya Suda. Wapi mutindu ba ke kumwangisa? Ba me tuba ti beto kusala tete, kutala bantu kuna na Mpangala. Kutula Mpangala na Loango na kati ya muzingu. Samu na nki ba me kusola yau? Ba me kusola bisika ina kele na bamwelo, ha? Mwelo ya nkotolo na bantoto ya Suda, ya kele ni na kati ya Mpangala. Kuna na Case de Gaulle. Beto tubaka diambu yayi depuis ntama. Nzila ya menga. Ina ba kwiza kubakaka bamwelo ya beto, bamenga ya beto ntangu nyonso. Ba ke kubaka yau, kupesa mpe na bamindele ya bwala ya Mputu, bau mpe bakungenga na diambu ya bau ya politique. Ni kuna beto ke tubaka na beno ti, na ntangu ni mbanza ya Pompidou ke kuyalaka mbanza ya Brazzaville, yina ba ke tuba Paris ke kuyalaka mbanza ya Brazzaville, kasi na mpimpa ni Brazzaville ke kuyalaka mbanza ya Paris. Ba me kusola kisika yina kele bamwelo. Mwelo ya nkotolo na nzila ya menga kele ni Mpangala. Ni kuna beno kutala mfululu ya mingi, na kufwa babantu, na kumwangisa bayinzo, bampasi ya mutindu mutindu ke na kele kuna, ni na kati ya mwelo ya nkotolo na bantoto ya kusemwa ya Suda ya Kongo. Beno kuwa batata na mama. Mwelo ya kubasika ni kuna na Loango. Kote ba ke kubasikaka na mwelo yina. Yina ba ke baka bamenga nyonso, ba me kwiza, ba me kukota na Loango na swiswiswi, ba me kubasika yawu na nzila ya maza. Ba me kukota yawu na bampeve ya bawu, na kunata yawu na bwala ya Mputu. Ba me kusola ni kisika yina. Si beno kutula mwelo ya nkotolo na mwelo ya kubasika na kati ya muzingu, beto ke kulenda kumwangisa kiyenge ya bana ya Suda. Mais bawu zabaka ve ti bankoko ya beto ke ya kutelama na nzila, beto me kwenda kuvumbula bawu, hein? Yina Nkwa Lulendo kutubaka diambu, yandi me kupesa luve na ngolo na kuvumbula bankoko ya beto. Bayina kutungaka nzila ya kusemwa ya kukuba na kokoto. Kuna na Loango, Loudima na Kinkala. Ni kuna beno na tala mwa bantwenya, eh? Mwa bandumba me kubasika kuna, eh? Bandumba yina me kukota na diambu ya vwanzi, ya kukwenda kubuta na bayina kubasikaka na nzila ya nyoka, to ya Satana, bambosi, bantu ya zulu, eh? Babibusi ya beto yina. Bayina me kutekisa bampeve ya bawu na diambu ya lumeya. Na bayina ke na kusala vwanzi, bayina ke na kutula beto na kati ya bumputu bubula. Ni bawu ba me kufidisa. Samu bawu ba me tuba ti, ah! Beno kufidisa bana ya bakento, ba ke kwenda kudumisa, kuningisa kuna. E beno kutala bampangi mpe babakala mpe mingi me kukota na kati kuna. Ni kuna ba ke na nsatu ya kukumisa ya kuma diambu ya nene, samu ba kulenda na kumwangisa kiyenge ya bana ya Suda. Yina ke ntete ya mosi, ya me kutuba ya zole mpe. Beno kutala batata na mama. Mais kansi beno tuba na bawu, a bawu na kulenda diambu yayi, asiki mpia. Samu yayi kele mambu ya ngana ya Tata Nzambi. Mwelo yina ya nkoto ya kwiza kubaka menga kuna na Mpanga, na kubasika kuna na kati ya Loango. Beto ke ya kukanga yawu. Ah, beno kuwa batata na mama. Yina beto me vumbula nzila ya Loango, Loudima na Kinkala, nzila ya kukuba. Bawu na kuluta diaka kuna, asiki mpia. Ba ke na kukondwa, ba ke na kusala nyonso na mayele ya bawu. Beno zaba ti beto ke na kukota ntama mingi ve, beto ke kukota na ngonda ya tatu. Na ngonda ya tatu. Yina ni ngonda ya bawu. Na babinzambi-nzambi ya bawu yina ba ke kubasisaka menga mingi, ha? Na kati ya bantoto ya beto. Kansi mvula yayi me kuluta, ba kondwaka kubasisa menga na kati ya bantoto ya beto. Beno kuwa batata na mama. Samu beto telamaka kuna na ntangu mpe na mpimpa, beto telamaka kuna. Awa ba ke na kusosa wapi mutindu ba ke kukota mutindu nyoka na mwa nzila ya fioti, na kudanisa diaka menga ya mwisi Kongo na kati ya bantoto ya yandi. Kuna beno kutala, ba me banda kukonkota bamwelo nyonso zole. Mwelo yina beto kukangaka ya Mpangala na nzila ya menga, na mwelo yina beto kukangaka kuna na Loango, mwelo ya kubasika na nzila ya menga yina ba ke kwiza kubaka. Awa batata na mama. Bayina kaka, bayina ke ya kutelama na kimpeve, ke na kubakula mambu mu ke na kuzonza. Samu yayi kele bamambu ya kukuba, ntangu ya nkaka beno kuzangama. Beno kutala batata na mama. Kansi beto ke na kutuba na babibusi yina me kutelama yina, na bayinwa ya bawu ya banswini, yayi me kuma ntangu na kukanga yawu samu ti, attention, mpila mosi keba, nzonzolo ya beno, yinwa ya beno, yina ke kunata beno mpe na nzila ya mfwilulu, ha? Beno tala, beno sala keba. Samu ti mambu ya ngana ya Tata Nzambi, nge lenda vanda ve muntu yina ke kwiza kuvedisa yawu, kubebisa yawu, ha? Mu ke tuba na batata mpe yina me kutelama na côté ya Mpangala, kino sosa kulanda nzila ya babibusi na kwenda kufinga. Attention, mpila mosi keba, beto tatameno na kukanga nzila yayi. Mais kansi beno kutala mbote-mbote, bayina nyonso me kutelama kuna na kukota na diambu ya babifingu, bawu kele, bawu nyonso, kintwadi na babibusi yina ya Loango yina, me kukota na diambu ya babifingu. Samu bawu nyonso ke na kati ya kimvuka ya Kongo mosi ya kintwadi, Kongo ya luvunu, yina ndandu ya Bakongo ikele kuna ve. Yayi ke na kulakisa na beno ti, bawu nyonso ke bulaka na groupe kaka mosi, hein, ba ke bantu yina ke kusalaka na équipe mosi. Mfumu ya bawu ke kaka mosi, ya Kongo ya bawu ya kintwadi. Ni bawu ke na kunata vwanzi, na kusosa kuvedisa, kunata bankele, kumwangisa diambu beto ke na kutunga, ya kubumba Bakongo na nzila ya mfululu, hein? Yina ba ke na satu ya kusala. Kansi ba kele na ngolo yina ve, hein? Samu ti mambu yina mutindu yandi mosi Tata Nzambi ke kutwadisaka, muntu lenda kumwangisa yawu ve. Hein? Beno kuwa batata na mama. Yina kele ya ntete. Ba confusionnistes mingi mpe me kukota, hein. Il y a beaucoup aussi de confusion. Vous voyez que certains individus reviennent sur ce qu'ils ont échoué. Hein, c'est comme si vous avez eu une équipe nationale qui avait un entraîneur et donc une équipe technique. Et cet entraîneur-là est parti à la compétition de la Coupe d'Afrique des Nations aujourd'hui qui se joue. Et l'entraîneur de cette époque et tout son staff n'a pas pu faire qualifier l'équipe, même au quart de finale, ou même à la finale, ou même à remporter la finale. Comprenez ? Et donc là, il y a un nouveau entraîneur qui arrive, qui constitue une autre équipe, renouvelle les techniques de cette équipe, et donc fait qualifier l'équipe à la compétition. L'équipe arrive à la compétition, joue les périodes éliminatoires, va en huitième de finale, va en quart de finale, va en demi-finale. Et là, l'équipe est prête à jouer la finale pour remporter. L'entraîneur d'avant, hein, avec son staff, ne sont pas contents. Ils souhaitent que l'équipe nationale soit battue parce que lui n'a pas pu gagner la coupe avec cette même équipe. Comprenez ça, chers amis. Et ils se mettent à faire du chantage, hein, sur les médias, en rédigeant des articles, en mettant des vidéos, des audios, en sortant même un certain nombre de symboles, hein. C'est ce que nous sommes en train de constater. Parce qu'il y a une confusion énorme, c'est-à-dire que ils veulent dupliquer la Fédération Kongo. Ça, c'est la confusion qu'ils veulent vouloir amener. Ils veulent dupliquer la Fédération Kongo. Qui sont ces gens-là ? Ce sont ces gens-là qui avaient tenté, hein, dans leur contexte de la scission, parce qu'ils ont parlé de la scission. Donc, vous prenez l'entité Congo, qui appartient à Pompidou, et vous le coupez en deux. Et donc, ce qu'on appelle la scission. Comprenez ça ? C'est-à-dire que l'entité Congo appartient à Pompidou, et Pompidou a choisi des gens pour contrôler l'entité Congo, qui aujourd'hui, le Dahomey béninois, le Dahomey Mathurin, qu'on a mis là. Et donc, ces gens-là voulaient donc prendre l'entité Congo là et diviser ça en deux. On appelle la scission. Et donc, la méthodologie qu'ils avaient utilisée, c'était pas la bonne. Comprenez ça, chers amis, hein ? Tout d'abord parce qu'ils sont partis sur la base de l'entité Congo avec C, qui ne leur appartient pas, qui appartient à la France, c'est-à-dire qu'ils sont partis sous la bannière de la République une et indivisible, donc avec leur drapeau vert, jaune, rouge. Comprenez ça, chers amis. Et donc, il faut donc mettre la pression à Pompidou pour venir sur la table de négociation pour diviser. C'est ce qu'ils ont fait. Ils sont allés voir donc les alliés du créateur, hein, et donc à l'ONU. Hein, comprenez ça ? Et donc, ils ont buté le mur. Et certains dans ce groupe, Pompidou, parce qu'ils appartiennent aux loges, des loges qui appartiennent à Pompidou, Pompidou leur a demandé de retirer leur signature par rapport à la création de l'État du Sud-Congo avec C. Hein, du Sud-Congo avec C. Vous comprenez ? Donc, vous n'êtes pas là sur le pas de nos ancêtres. Comme Boukadia Modeste, après que la loge, parce qu'il faut le dire que c'est la loge qui avait demandé à Nguesso Mathurin de le corriger, hein, quand il était parti dans l'entité Congo avec C, dans le pandémonium. C'est la loge qui lui a dit : tape-le et donne-lui une véritable correction pour qu'il ne revienne plus jamais sur vouloir diviser ce qui appartient à la loge. Parce que l'entité Congo avec C appartient à la loge, appartient à Pompidou. Comprenez ? Et lui, il a voulu donc diviser ce qui ne lui appartient pas en utilisant une procédure selon le créateur de la loge, donc selon le créateur de l'entité Congo avec C. Comprenez ? Donc c'est ce qu'ils ont fait. Et quand lui, il est parti au Congo, la loge dont il appartient, et ça c'est une réalité, hein, mes chers frères et sœurs, la loge demande donc à Mathurin, qui est leur mercenaire, de le correctionner, donc de le chicoter, de le taper correctement. Et c'est ce qu'il avait fait. Mais la loge lui a dit : ne le tue pas, mais on va le correctionner. Donc on l'a tabassé fort, fort là-bas. Comprenez ? Et on lui a dit : plus jamais tu vas parler de la division de l'entité Congo avec C, c'est-à-dire de la division de ce qui appartient à la loge, à la propriété de la loge. Comprenez ça ? Parce qu'il voulait revendiquer une portion de la propriété qui appartient à la loge, avec ses amis et tout le groupe. Comprenez ? Et quand il est reparti sur la place de Paris, on lui a dit de rédiger à l'ONU pour qu'il retire sa signature dans tous ces documents. Il l'avait fait. Et nombreux dans ce groupe-là, on les avait exigés d'aller sur cette même procédure. Vous connaissez, ils sont nombreux là-bas, hein ? J'ai pas envie de citer les noms. Il y avait les Robert Poaty Pangou, tout un tas de gens. La plupart de ces gens qui faisaient partie de cette loge, on les a demandé de rédiger et de retirer leur signature selon les documents qu'ils avaient envoyés à l'institut qui est aussi contrôlé par la loge, qui est aussi l'ONU. Comprenez ça ? Donc, et ces mêmes gens, hein, avaient aussi créé un drapeau qu'ils avaient appelé l'État Sud-Congo avec C, c'est-à-dire que le Congo qui appartient à la loge. Comprenez ça ? Et les mêmes gens reviennent aujourd'hui avec beaucoup d'explications. Ils veulent revendiquer la Fédération Kongo, Kongo avec K, qui n'a rien à voir avec la scission du Congo, hein, la scission de l'entité Congo avec C. Parce que la Fédération Kongo s'est construite, est assise sur le pas de nos ancêtres. Premièrement, en revenant sur le point de la perdition, c'est-à-dire que les accords ancestraux de 1883, hein, à 1884 ou 1880. Et ces accords-là ont été signés dans la province du Kwilu-Niadi entre les ancêtres Kongo et l'équipe dirigée par John Grant Elliott, donc un Britannique, ce qui n'a rien à voir avec De Brazza qui travaillait pour Pompidou, qui a signé les accords avec le roi des Bateke qu'on appelle Makoko au nord là-bas. Il faut qu'on soit clair, comprenez ça, chers amis. Donc, nos ancêtres dans la province du Kwilu-Niadi n'avaient jamais signé un document avec un agent de Pompidou. On comprend ça, chers amis. Donc nous, nous avons signé avec le Britannique et son équipe qu'on appelle Grant John Elliott. Comprenez ça, chers amis. Donc c'est avec lui qu'on avait signé. Et la Fédération Kongo a pour fondation là, le point de la perdition. On revient, on abolit ces accords. Or, ceux qui avaient créé l'État fédéral, l'État du Sud Congo avec C, de l'entité Congo avec C, n'avaient jamais aboli les accords ancestraux. Ils se sont référés de la création de l'entité Congo avec C le 28 novembre 1958. Comprenez ça, chers amis. Comprenez ça, chers amis. Donc, c'est-à-dire qu'à cette période-là, le 28 novembre 1958, il y avait déjà le mixage là-bas. Les Pompidou avaient déjà emmené les Mbochi au nord là-bas pour contrôler. Donc, eux, ils reconnaissaient déjà l'existence des Mbochi, des nordistes là-bas au nord. Vous comprenez ça, chers amis ? Donc, ils ont voulu donc aller chercher leur part. Donc la Fédération Kongo est basée sur, nous sommes revenus en 1800, 1800, donc nous étions là avant même la conférence de Berlin. Comprenez ça, chers amis. Et nous avons rétabli l'autorité de nos ancêtres en coupant ces accords coloniaux. Et par rapport à ça, nous avons demandé à l'occupant, donc le propriétaire de l'entité Congo avec C, de dégager sur les terres qui ne leur appartiennent pas. Comprenez ça ? Donc, c'est deux mécanismes et principes totalement différents. Hein, comprenez ça, chers amis. Et ceux-là qui avaient créé la confusion, qui avaient échoué selon la procédure qu'ils avaient utilisée, veulent venir revendiquer la Fédération Kongo. Et donc là, ils ressortent leur drapeau du Congo, de l'État du Sud Congo avec C, ils ressortent. Certains se filment même derrière, et certains l'ont mis même dans des montages vidéo que j'ai vus un peu dans les réseaux WhatsApp, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc en réalité, Pompidou leur a dit, ça c'est une autre tentative de pouvoir exploser la Fédération Kongo, l'Unité du Sud Kongo. Il faut donc créer un duplicata. Hein ? Donc, ils ont fait un duplicata. Donc, ils veulent vouloir sortir ça. C'est-à-dire que le fait qu'ils reviennent sur des choses qu'ils ont échoué il y a plusieurs années, dont nombreux ont déjà retiré leur signature, ils veulent dupliquer, ils veulent créer un doublon. Vous comprenez ? Un doublon de la Fédération Kongo pour apporter la confusion au sein de notre peuple. Comprenez ? Et ça, c'est très dangereux. Et qui est en train de faire ? Ce sont les fils Kongo. Les fils Kongo qui vivent dans les territoires de Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango, qui sont en train de le faire. Question de vouloir maintenir la suprématie des nordistes, des Mbochi et la présence de Pompidou sur nos terres. Maintenir la souffrance de notre peuple. Comprenez ça, chers amis. Et ça, je le condamne, hein, ça, je le condamne avec une fermeté très élevée, hein. Je le condamne clairement. Parce que nous ne savons pas ce que vous voulez faire. La Fédération Kongo avec K a rétabli le pouvoir de nos ancêtres, l'autorité de nos ancêtres, et la Fédération Kongo. Et en plus, vous comprenez, dans leur manipulation, ils disent même dans leurs paroles, hein, que, bon, non, ben, nous avons créé l'État du Sud Congo sur une base humanitaire. Faux ! Ils n'avaient jamais utilisé l'expression humanitaire à cette époque. Comprenez ça, chers amis. Donc, c'est en réalité cette confusion qu'ils veulent vouloir apporter. Parce qu'ils vous disent que non, c'est sur la base humanitaire que nous avons voulu créer l'État du Sud Congo avec C. C'est faux. Parce que si vous repartez dans tous les documents qu'ils ont écrits, dans toutes leurs publications, vous n'entendrez jamais une action humanitaire consistant à protéger les peuples Kongo. Et donc, l'Unité du Sud Kongo que vous connaissez aujourd'hui, que Dieu lui-même a révélée, est essentiellement basée sur la protection des Kongo, la protection des terres, la protection des ressources naturelles, parce que les trois sont étroitement liés. Comprenez ça, chers amis, hein ? C'est étroitement lié. On tue les Kongo ? Oui, on tue les Kongo. On vend les terres ? Oui, on vend les terres. On pille les ressources naturelles ? Oui, on pille les ressources naturelles. C'est une urgence qui est là. Comprenez ? Maintenant, les confusionnistes vous parlent déjà qu'à cette époque, eux, ils parlaient de l'action humanitaire. Faux ! Ils ne parlaient jamais de l'action humanitaire. Donc, en réalité, c'est une stratégie qu'ils veulent vouloir emmener pour créer un doublon. Dans le doublon-là, ils veulent emmener notre peuple à la perdition. Ils veulent donc contrôler une partie du peuple Kongo. Et dans cette confusion, ce peuple sera perdu. Et ce peuple va demeurer comme en réalité un contrepoids pour les Kongo qui sont dans la fédération. Hein ? Et donc, à la fin, nous serons tous perdants parce que eux, ils seront élevés avec encore les mêmes per diem que vous connaissez. Ils seront nourris au lait, au miel, partout où ils sont. Leurs enfants seront des privilégiés. Ils auront tout ce qu'ils voudront. Par contre, nous, nous allons continuer à souffrir et à pleurer sur nos propres terres. Donc, c'était nécessaire pour moi, je regarde l'heure, il me reste 5 minutes, c'était nécessaire pour moi de vous présenter ça et que vous puissiez comprendre. Attention, pour le moment, il y a le drapeau de l'unité du Sud qui est là avec nous, et puis nous avons le drapeau du royaume de Loango, ces deux symboles qui me représentent la force de l'alliance de la Fédération Kongo avec K, qui est l'unique solution pour nous, les peuples Kongo, de s'autoprotéger, de protéger nos terres, de protéger nos ressources naturelles et de bâtir notre pays que nous appelons la Fédération Kongo, ce pays qui a été créé le 23 octobre 2021 et que ce pays, nous sommes en train de travailler pour dégager donc les occupants afin de donner un avenir meilleur à nos descendants, là même sur nos terres ancestrales. Comprenez ça, chers amis. Donc, je vais rapidement le faire en kikongo, en quelques minutes qui me restent. Mutindu beto me tubila beno diambu ya bayina ke na nsatu ya kunata luvunu na kati ya babantu ya beto, Mpangala na Loango. Beno attention, mpila mosi nkeba, samu ti mayindu ya bawu ya kele ti kutula Mpangala na Loango na kati ya muzingu. Kansi beno zaba ti Mpangala kele akote, Mpangala kele mwelo ya nkotolo ya bawu na kubaka bamwelo ya babantu ya beto. Ah, beno kuzaba ya. Loango kele mpe mwelo ya kubasika ya kunata menga ye na babwala ya Mputu. Donc na mayindu ya bawu, na mayela ya bawu ya mpimpa me tuba ti oh, beto kutula tiya na bamwelo nyonso zole. Ah, beno kutala. Ni kuna beto tuba na bampangi, attention, mpila mosi keba. Si beto kukota na kati ya bamfiotokoso ya luvunu, mayuya yina, ya ke kuvanda bweso samu na bawu na kutatamana kumela kuna, na kunata bidilu, manyongo, mfululu, kukwamisa Bakongo, kansi bawu ba ke tatamana kuvanda na kati ya kiminu. Diambu ya nkaka ya kele, si beno kutala babibusi yina me kubasika, to babakala mpe yina me kubasika, ke na kusosa kutula tiya na diambu yayi, bawu nyonso ba kele bantu ya kimvuka mosi, ya Kongo ya bawu ya kintwadi, ya luvunu, ya mosi ya kukabwana ve. Ah, beno kutala. Bawu nyonso kele ni na kati ya kimvuka yina. Ya kwenda kulakisa ti ki, bawu nyonso ke kubulaka bantu ya kimvuka mosi, ya luvunu, ya mayuya, bayina ke kusadilaka nkadiampemba ya mutantu mukuyu, bayina ke kusadilaka bantu ya Pompidou. Ah, beno kuwa. Diambu ya mansukina ya kele ni yayi. Bakuluntu ya beto, ha? Bayina bandaka diambu ya bawu ya Kongo ya mosi ya kintwadi. Bayina bandi kutuba ti ba ke kukabula Kongo yina na bisika zole. Mais Kongo yina ba zola kukabula na bisika zole, bawu me kukwenda na banzonzolo yina bantu ya Pompidou kuyidikaka Kongo yina. Ha? Beno kuwa, batata na mama. Ntangu bantu ya Pompidou kuyidikaka Kongo yina, ba kunataka Bambosi na babwala ya nkaka, ba me kunata déjà bawu na zulu, kuna na zulu ya maza. Bantu ya nkaka mpe, bantu nyonso ke vanda na zulu ya maza, vandaka déjà kuna. Ni kuna Bambosi, bantu ya Pompidou me tuba ti beto kusala bawu, kutula bawu na kati ya insi mosi. Na insi yina, kaka ni bantu ya zulu ke kuyala. Ni bawu ke kutwadisa mbongo, bambulumbulu ya bawu, busina, bimvwama, nyonso na maboko ya bawu. Kansi bimvwama yina ke na katuka ya kote, na bantoto ya bantu ya Kongo. Kansi ni bantu ya zulu ke kuyala yawu. Ni kuna beno kutala ba ke na kuyala, kuyiba, kufwa beto. Beto ke kaka kuna mutindu babola na Kongo ya bawu ya luvunu yina. Ha, beno kuwa. Ni kuna bakuluntu ya beto tubaka ti, oh, beto kwenda kukabula yawu. Mais ba ke kwenda kukabula yawu, ba ke na kundima bantu ya zulu ke kuna. Beno kuwa, batata na mama. Ba ke kukabula, même ntangu ba ke tuba Kongo ya mbanda ya Suda, Kongo yina ke kaka kusonika ya mutindu mosi na Kongo yina bantu ya Pompidou kusalaka. Ni kuna me kutala mutindu ba Robert Poaty Pangou ba lemanaka diambu ya babukadi mingi na kati ya kimvuka ya bawu, mingi mpe ke na kati ya babinzambi-nzambi. ya bamindele ya luvunu. Kongo ya bawu yina ba kuyidika ya mosi ya kintwadi na mukanda ya se yina, ya kele mpe Kongo ya kimvuka ya babinzambi-nzambi. Ni kuna bayina nyonso bani nsatu ya kukabula ya me tuba ti, babinzambi-nzambi me tuba na bawu ti, oh, nga mpe mutindu nge ke sosa kwiza kukabula lupangu ya munu. Ni kuna beno kutala mutindu bantu neti batata Bukadia. Ntangu ba kwendaka na pandémonium, mutindu beto tuba, na lupangu ya Satana, nkadi ya mpe mutantu mukuyu me baka, me bula yandi vrai nkuba. Ha, beno talaka diambu yina. Mais kansi, ni bantu ya babinzambi-nzambi tubaka na nkadi ya mpemba mutantu mukuyu, mwana ya mudahomena mo beno, beno na kubula yandi nkuba ya mutindu yina. Ha? E batubaka kufwa yandi ve. Ya vanda mutindu na kutuba na yandi, nge na kukabula ve lupangu ya beto bantu ya babinzambi-nzambi. Ha, ni mundu. E ba me tuba na yandi katula kinyemo ya nge na kati ya diambu ya mingi na kati ya kimvuka yina. Bayina sonikaka mukanda na l'ONU, batubaka na bawu bakukatula binyemo ya bawu na kati ya mukanda yina. Ni kuna bakulembanaka diambu yayi. Beno kutala. Mais kansi, bilumbu yayi beto ke na kutala ti mingi ke na kubasika. Bakomanse kuvutula beto mutindu bawu bakondwaka diambu yayi, bawu mpe ke na kuzola ti beto mpe kukondwa diambu yayi. Beno kuwa, batata na mama. Wapi mutindu ba ke na kusalila yawu? Bakomanse kubasisa beto babifwanini ya bawu mutindu badrapeau yayi. Ha? Bakomanse sosa kubaka yawu. Ya ke mutindu ti ba me kukondwa kuyidika diambu yayi ya kuvukisa bantu ya Suda, kunata bawu, bakusala bwala ya bawu mosi. Bawu ke na kukwiza na kuyidika kiyenge ya Suda ya zole, ha? Na zulu ya kiyenge ya Suda yina Nkwa Lulendo Nzambi Mpungu yandi mosi ke ya kubieka. Mais kansi kiyenge ya bana ya Suda yina ba ke na kuyidika, ya ke ya mayuya ya luvunu, na kutatamana na kusadila bantu ya Pompidou, na kutatamana kupesa lulendo na bawu bantu ya zulu, bayina ke na kati ya dikamba na kimfumu ya nkadi ya mpemba mutantu mukuyu, mwana ya mudahomena mo mbosi ya luvunu, yina ba ke tuba Sassou Denis Mathurin. Beno kuwa. Donc ni kuna beto ke na kutuba na beno, attention, mpila mosi keba na babantu yina ke na kunata kuyidika kiyenge ya bana ya Suda ya zole, ya luvunu, yina ndandu ya beto Bakongo, dikamba ya Tata Nzambi, ndandu ya beto ikele kuna ve. Ha, beno kuwa, batata na mama. Kiyenge ya Suda kele kaka mosi yina ke na kukotisa bantu na kati ya bwatu ya Noa, samu ti kitembo ya nene ke na kukwiza. Nyama ya maza yina bankoko ke ya kusimba, bantu ke kuvanda na kati ya bwatu yina, bankoko ke na kutwadisa beto, ke ya kusimba yawu na ngolo, na kubumba beto, samu kitembo kuningisa beto ve. Yina Nkwa Lulendo Nzambi Mpungu yandi mosi ke na kutwadisa, mpe na kunata beto na insi ya mona. Ni yina kele kiyenge ya Suda yina beno ke kukangama. Mutindu bayina ke na kutula kinyemo ya bawu, yina beto ke tuba na lumputu ba 28 005 signataires, bayina me kutula kinyemo ya bawu na diambu ya pétition. Ni yina kele yina Kongo, kiyenge ya Suda, fédération ya mona, insi ya mona, yina Nkwa Lulendo Tata Nzambi ke ya kubieka. Attention, mpila mosi keba, ni kuna beto ke tuba na bakuluntu ya beto, bantu mutindu ba Robert Poaty Pangou, bayina mpe me kubasisa diaka babizizi ya drapeau ya bawu yina ba kukondwaka kuyidika diambu yayi. Attention, mpila mosi keba na beno. Kiyenge ya Suda kele kaka mosi, beno kwiza kukota na kiyenge ya Suda ya mosi, yina ke kuvukisa Bakongo nyonso na mantwala ya Farao, beno kwiza kukangama na kiyenge ya Suda, yina ke kunata Farao na nyama ya maza, yandi na bambulumbulu ya yandi. Attention, mpila mosi keba na mayuya yina bantu ke na nsatu ya kusala, na kusosa kuwuna bantu ya beto. Na kunsukunu mu ke tuba mutindu yayi. Loango kele na kati ya insi ya mona na Fédération ya Kongo. Mpangala kele na kati ya insi ya mona na Fédération ya Kongo. Bouenza, Niari, Lékoumou kele mpe na kati ya insi ya mona ya Fédération ya Kongo. Beto ke mutindu bamisapi tanu ya diboko me kukangama, me kukuma ngutu, yina beto ke kubula nkomi, nkomi yina ke kukuma ya ngolo na ya ngolo. Nkomi yina ya ke ya kusemwa, ya kele nkomi ke na ngolo ya nene, lulendo mpe ke ya kukangisa yawu. Kusala ve mayela ya luvunu na kusosa kukatula Loango na kati ya nkomi. Ha? Kusala ve mayela yina. Beto, meso ya beto ke na kufunguka na ntangu na mpimpa, beto ke na kutala mayela yina beno ke na kusala. Kusala ve mayele na kukatula Mpangala na kati ya nkomi yayi beto me kukanga. Kusala ve mayele na kukatula Bwenza, kukatula Lekumu, kukatula Nyadi. Beno kuwa batata na bamama. Yina me kukangama na ntoto, me kukangama na mazulu ya nkwa lulendo Tata Nzambi. Beno kubakula yawu. Bayina lisusu kusala mwa mayele ya bawu. Attention, mpila mosi keba na banzonzolo ya beno, bizizi ya beno, yina beno ke na kusala. Beto ke na kutala beno. Kansi, Lwango lenda kusala ve nzila ya yandi mosi. Mpangala lenda kusala ve nzila ya yandi mosi. Yina kele, yina, si nge kele na mayindu yina, nge ke na nsatu ya kupesa lulendo na Bamboshi, lulendo na bantu ya Pompidou, lulendo na bayina nyonso ke banguna ya beto, beto Bakongo. Si nge ke na kati ya mayindu yina, nge ke na nsatu ya kukulisa bidilu, manyongo, kukwamisa ya musi Kongo ya ntangu nyonso na kati ya bantoto ya yandi, lupangu ya yandi. Beno kuwa yawu mbote-mbote. Yayi kele kaka mwa kukebisa beno, samu ti yayi ntangu na beno na kuzaba ti beno lutila ve mayele na Tata Nzambi. Beno kuwa yawu mbote-mbote. Musi Kongo kele muntu ya Tata Nzambi, bantoto ya musi Kongo ke ya kusemwa. Beno vutuka na mesa na kutatamana kutunga insi ya beto ya mona. Matondo mingi na ngwilu ya mbote. Bika Tata Nzambi kusalisa beto, kubumba beto, kunata beto na insi ya beto ya mona, yina musi Kongo nyonso ke kuvanda na bweso ya kudia na suka, na midi, na nkokila, kunata bana na likole ya mbote, yina bamama ke kusala, kubuta na bisika ya mbote, bamama mpe ke kutanga mikanda, musi Kongo yina mwinda ke kungenga, yina inza ya mvimba ke kuyufula: Insi yina kele ya kote? Ba ke tuba ti yina Fédération ya Kongo, yina kele mbanza ya Tata Nzambi yandi mosi. Binzambi-nzambi ke kuvanda kuna ve, kaka lulendo ya Tata Nzambi ya beto ke kuyala kuna. Musi Kongo kele kilemba nzau. Nzau ke kukondwaka kubasisa kilemba nzau na kati ya insi ya ntoto. Beno kuzaba yawu. Na nge munguna, zaba ya nge, nge kwenda na insi ya maza, na kati ya ntoto, na mazulu, na kati ya mfinda, meso ya beto ke ya kutelama na nge, beto ke na kutala nge, na ntangu, na mpimpa. Kote nge ke kubumbama ikele ve. Ko, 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 Kongo ditadi. Ko, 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 Kongo ditadi. Ko, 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 Kongo ditadi. Kaka na mlumu ke kukwiza. Abu o, abu pia.